Bon, e ben, o vau contar ticòm, atí, que s'es passat aicí a Sent Epòli, mès quò fa un brave briu d'aquò, atí. Enfin, o vau contar quò. Sabes pas que quò èra un ser de darrièiriá, e pi anava èstre presque nuèit. E i aviá lo sacristan, veniá de trabalhar pel bòrg, e en passar davant lo cemetèri se diguèt: Tè, vau anar dire un pater per la paura Rosalie qu'enterrava quò fasiá a pena una setmana. Per alèra, arribèt just a la pòrta del cemetèri, s'aprestava a durbir la pòrta, pi tot a l'encòp entendèt crac, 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 cròc, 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 cròc. Oh, çò ditz, de qu'es aquò? Aquò es lo diable qu'es en tren de crussir les òsses dei mòrts. La paur lo tapèt, e pi se n'anèt vistament veire lo curat. E quò èra lo ser, lo curat èra en tren de, s'aprestava per sopar. E diguèt al curat, diguèt: Venètz viste, venètz viste, que amont al cemetèri i a lo diable qu'es en tren de crussir les òsses dei mòrts. Mès lo curat i diguèt: Mès de qué nos me contes atí? Aquò's pas vertat, aquò d'atí. Lo diable es a l'ifèrn, pòt pas èstre, es pas al cemetèri. Mès venètz, venètz viste. Prenètz l'aiga benesida e l'esparçon. Mès lo curat i diguèt: Mès non, ieu pòde pas venir, soi vièlh ara. Ai mau a las cambas, e pi ara es nuèit. Cossí anar al cemetèri en aquesta ora? Ieu pòde pas, es pas possible. Finalament lo sacristan, bon, partiguèt, pardí. E en sortent, atí, en passant per la plaça, i aviá lo Paul de Fricau, atí, que veniá de biure un còp al cafè. Mès alèra, li diguèt: Paul, veni, tè, que amont al cemetèri i a lo diable qu'es en tren de crussir les òsses dei mòrts. Mès que li diguèt: Mès pensa-te, mès quò's pas possible, aquò d'atí. Si, si, veni, veni. E el, finalament, alcèt las espatlas, diguèt: Si vòu tant anar, e anam-i. E arribèt a la pòrta del cemetèri, e en efèt, crac, crac, cròc, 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 crac, crac, cròc, cròc, oh! Lo sacristan n'aviá paur, tremblava de tot el. Lo Paul èra pas tant emmaurat, perce qu'el aviá l'abituda, crusava las tombas a la pala e a la piòça, de diable n'aviá pas jamai vist cap. Mès alèra, lo Paul comencèt a s'avançar dins lo cemetèri. Pi alai, al fons del cemetèri, i aviá una rengada de noièsses. E aquel brut, aquel crac, crac, cròc, cròc, quò veniá d'alai. E avancèt doçament, doçament. E tot a l'encòp diguèt, diguèt al sacristan: Acha-lo, ton diable, es atí, aquò's lo tai qu'es en tren de crussir lei noses.